ГӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, щив вугонаниги жив Аллагьасдаги боржулев, ахир къиямасеб къоялдаги боржулев, гьес жиндирго мадугьаласе зарал гьабугила. Нилъеца цебехун араб хӀадисалда бицана, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас жиндир мадугьаласул хӀакъалъулъ цинги абурал рагӀаби, Жабраил малаик вачӀанир жиндихъе, гьес нахъасе къотӀичӀого, жинда васият гьабулеб букӀанила: «Вериги мадугьал, вериги мадугьал, вериги мадугьалин», – абун. Ай, гьев мадугьаласул тӀалаб гьабе, гьесие зарал гьабуге, гьесие лъикӀлъи гьабе, гьесул къваригӀел тӀубе. Гьале гьаб къагӀидалъха, щиб жо батани мадугьалас хурхараб жо, гьев мадугьал дуца ккве, мадугьаласул дуца тӀалаб гьабейин абун. Жиндаги ракӀалде ккезегӀан, жив хун хадуб, гьесие цинги ирсцин щвели батилин жиндирин, амма гьедигӀанги гӀагарав чияс букӀунахъе ирс. ГьедигӀан гӀагарав чигӀанги Аллагьас цинги гьесул тӀалаб гьабулеб бугин абун жинда ракӀалде ккезегӀанха. Гьелъ нилъеца нилъер мадугьаласе зарал киданиги гьабизе бегьуларо. Аварагас хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, камилаб иман лъиларила чияс жиндир мадугьал жиндасан божаравлъунги гьечӀев вукӀун вугеб хӀалалъ. Ай, мисалалъе, дур мадугьал вугунани, гьадаб мадугьал боржулев гьечӀони дутӀа, щибина абун, вала, дуца дусе квешлъи гьабиларин абун. Значит, мун камилав иман бугев муъминчилъун мун вукӀунаро. Камилав иман бугев чилъун мун вукӀине ккананани, дуца цинги гьабизе ккола дов чиясул рекӀелъе, мадугьаласул рекӀелъе ккезабизе, вала, дудасан досие зарал гьечӀин абун. КинабгӀаги зарал, кинабгӀаги хӀилла, рекӀ дудасан мадугьаласе кколеб гьечӀелъи дов мадугьаласда бичӀчӀулеб бугунани, мун вуго муъминчи. Камилав муъминчи вуго мун, камилав цинги бусурбанчи вуго мун. Амма дов чи, дур мадугьаласда ракӀалде кколеб гьечӀунани, цинги дудасан заралги ккеларин, дудасан къварилъи ккеларин, бокьараб къоялъ гъов ажида тавулев вугунани, дуца зарал гьабилин абун, значит мун камилав муъминчи кколаро. Камилав муъминчи мун вукӀине ккананани, дуца цинги дусда ракӀалде ккезабизе ккола, дуца кинданиги досие зарал гьабиларин, кигӀан дос дуе зарал гьабунаниги, дуца досие зарал гьабиларин абун. Хадуб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абуна: «Ва ман кана юъмину биллагьи вал явмил ахир, фалюкрим дайфа». Щив вугонаниги жинца иман лъолев Аллагьасдеги авараг гӀалайгьиссалату вассаламасдеги, гьесдаги абейила, щибин абун, жиндир тӀад вачӀарав гьобол, гьев кӀодо гьавейин абун. Гьобол кутакалдасан нилъеца кӀодо гьавизе ккола, гьобол нилъеца гъосул мурадал тӀуразе ккола, гьоболасул къваригӀел тӀубазе ккола. Цинги бищун нилъеца гӀедегӀин гьабизе кколеб буго, гьобол тӀад вачӀараб мехалъ гьагъасда цебе кванай жо лъезе. ХӀалакин буго шаргӀалда какараб жо. ЛъикӀлъиялъе гуронаниха. ХӀалакин бегьуларо, ургъизе ккола, цо дагьал пикру гьабизе ккола, цо дагьал тархъизе ккола, гьадинас гьабуни, гьадинасан кинада букӀина, щибда букӀинин, амма гъолъул цо дагьал ургъалъур рукӀине ккола. Амма щуго жоялъул абулеб гӀалимзабаца гӀедегӀин гьабизе ккелел, тӀоцебесеб иргаялда тӀад вачӀарав гьоболасе кванай жо кьезе цебе лъезе. ВачӀана гьобол, гьагъаб сагӀа дуца кванай жо кьезе ккола гьоболасда цебе, гьав чи гӀорцӀизабизе ккола. Дуца гьикъизе бегьуларо, дуца мун вакъунищ вугев, мун къечонищ вугев, дуца мун кваналищ, кваналарищин. Амма дуца цебе кванай жо лъела гъосда. ГӀорцӀун вугонани кваналаро гъов, гӀорцӀун гьечӀони кванала гъов. Гьеб тӀоцебесеб. КӀиабилеб, гӀедегӀин гьабизе рекъараб бакӀ буго, чи хвараб мехалъ гьав чи вукъизе. Нилъер гьоркьов бокьарав чи хвана, бусурбан чи хвани, гьагъав чи вукъизе нилъеца хӀаракат бахъизе ккола. Нилъерго къваригӀел тӀубазегӀан, нилъер дужа гьабизегӀан, дуа кивалев вугев чи вачӀинегӀан, цинги къвалъ гъова сордоккун гъова рокъожан тун гъов хварав чи тезе лъикӀаб букӀунаро. Рес бугел тӀасдахъе къасиго вукъарабги лъикӀ буго. Гьанже рес гьечӀунани, бухъузе хобги, хобухъизе ресги гьечӀунани, хобухъизе гӀадамалги щолел гьечӀунани, цинги, яги дуасан, масала, цо сагӀатас, кӀиго сагӀатасан тӀаде вачӀунев вас, эмен, вац, эбел, гъов гьумер бихьизе хварав чиясул, гъов гьумер бихьи тӀад вачӀунев гъовги вугунани, гьагъадин моментазухъ бегьула чӀезе. Амма радал хварав чи къайисалъизегӀан ракьалда тӀад тезе лъикӀаб букӀунаро. Бищун лъикӀаб жо нилъеца хварав чияс гьабулеб жо буго, гьагъав чи хабалъ вукъи. Гьагъали, дуй бокьун бугищ дур гӀагарав чиясе лъикӀлъи гьабизе, бищун лъикӀаб лъикӀлъи гьабизе? Хехун гьагъав чи хабалъ вукъизе ккола. Хвараб мехалъ чияс гьагъасул черхалъ ахӀулеб букӀуна жиб хабалъ букъин абун. БичӀчӀана буго. ХӀадис ва авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб, цинги гъов лъикӀав чи вугунани, нужеца лъикӀлъи гьабулеб бугила гъов чиясе. Хабалъ вукъиха. Квешав чи гъов вугунани, нужерго гъажалда тӀасан, нужеда тӀад буги гьагъаб квешлъи хехабун нахъе, цинги, чӀвалеб бугила нужецаго. Ай, квешав чи вугунани хварав чиха. Хехаб ракьулъ гъовги лъун, гъусул квешлъи нахъе чӀвалеб бун. Квешлъиялдаса нуж цӀунараллъун рукӀине ругила. А лъикӀав чи гъов вугун, бищун лъикӀав нужеца гьабулеб лъикӀлъи гӀаданти бугила гъусе гьаби, гьев чи вукъизе. Хехаб букӀине ккола, гьев вукъизе ккола хварав чи, кӀиявго. ГӀедегӀин гьабулеб бакӀ. Хехлъи гьабизе кколеб бакӀ. ТӀаде вачӀар гьоболасе квин цебе лъезеги, кӀиабил иргаялда хварав чи вукъизеги. Лъабабил иргаялда гӀураб меха яс ригьнаде кьей. ГӀураб мехалдалъ яс ригьнаде кьей. Ай, росасе кьезеха. ТӀаде имамуги адабуги бачӀараб мехалдалъ, цинги нахъе чӀвачӀого, тӀаде вачӀараб гъол росха бахӀарав, гъол нахъеги чӀван, рокъо жан гъойги тун, къолошигоги лъеберги сон базегӀан течӀого, тӀаде бачӀараб цо иман адабуги батани, хехаб гьагъаяс ригьнал кьезе ккола. Гьединго васасе чӀужу ячинги. Вас гӀуна, гӀураб меха васасе хехаб чӀужу ячин ккола. Гьагъ васас тӀалабги гьабулеб бугунани, васасул гъираги бугуна, гъусе бокьунги бугун, гъусул хьулги лъун бугунан гьагъаб жалде, ячин дин абун, васас инсуда абунани, гьагъаб сагӀаталъ гӀураб меха васасе чӀужу ячин ккола. ЯчинчӀого гъов танани, гъов инсуе мунагь букӀуна. КьечӀого яс танани дов мунагь букӀун гӀади инсуе, васасе чӀужу ячинчӀого танани мунагь букӀуна. Ну, гъоб батӀа-батӀайсах букӀунаха, васасе чӀужу ячин, цинги нилъеца мина бан лъугӀизегӀанин, кӀиго этаж бан лъугӀизегӀанин, жанибги къайи-къачӀан лъугӀизегӀанин абун эдинаж букӀин кколаро. Рес кколеб гьечӀес нахъе ккун квартирагун цо рокъо жаниги бегьула чӀужу ячине. ЛъугӀун гьечӀунани гъоб мина лъугӀараб бакӀ букӀуна, цо рокъо ячиха, кӀиго рокъо яче. Нилъер цере рукӀар умумул цо минад жани кӀиго, лъабго, ункъуги вац вукӀана гъува. Ункъ вац вукӀана гъува цо минад жанир. А жакъа нилъе къваригӀун буго ункъабго рукъ цо чиясе къачӀазе. Гьеб меха нилъер дола гӀарабал гӀадин цо дагьал нахъе рахъулел руго, нилъер руччаб рачинги дужу гьабизе. Гьединго цоги бищун гӀедегӀан гьабизе кколеб буго, ахӀар маха как жинди регда байги. Хехлъи гьабизе кколеб жо. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абун буго, цинги бищун лъикӀаб гӀамал гьеб бугин абун буго, ас-салату, цинги, фи вакътиха. Жиндир заманалда балеб как. АхӀар мехалдалъ гьагъаб сагӀат бугелъ кинабго жал жахӀабгоги тун, дур гьабулеб хӀалтӀи букӀа, цӀалулеб Къуръан букӀа, бачунеб зикру букӀа, цинги цогидаб бокьараб иш букӀун батаниги дур, срочно дуца гьабун, гъоб гьабун холареб жо бугунани, хацуда гьаб нахъе бахъизе рес бугеб жо бугунани. Гьагъаб сагӀаталъ, цинги, дуца как базе ккола. Кинабго жо хӀагутун, какде усин ккола, как махаду гьеб мах бегьула гъоб гьабизе. Гьедин буго, гьединго гьаниб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулебги, «Фалюкрим дайфа», гьобол кӀодо гьавейин абун буго. Гьобол хӀалтӀизави буго цӀакъ рекъечӀеб шаргӀалда. ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз, радияллагьу гӀангьу, гъос жиндихъ вачӀар гьобол, щибниги квер хъваз толеб букӀунаро гьабулеб хӀалтӀиялда. Масала, гъусе цебе босулеб букӀа, гьабулеб букӀа, жинцаго хъулахъ гьабулеб букӀуна гъусе. Гьанже, масала, мун хӀалтӀил вугуна, миналда вачӀуна тӀаде гьобол духъе. Валлагьи, вас, битӀун тӀаде кканила мун хӀалтӀул мехалдалъ. Амма цӀакъ лъикӀ кканила, вас, кумекалъе. Вилъа, хехаб цеб ретӀеги хиз вачӀила цевен абула. Ва, гьедин гуро хад гьабиз кколеб. Дов тӀад вачӀар мах тез ккола кинабго жо гӀодоб тун. Валлагь, мун кидадайин мун вачӀинайин вукӀанин дун, сакон хол вукӀанин хӀалтӀун, цо дагьаб гӀаги сак чучизе гӀаги, мун вачӀи лъикӀ ккан гуриан дун тӀуванго сакола анин, индан цо берцин махсари хочӀусеги бицун, чӀезе хӀалтӀиги тун, гъуса аскӀу чӀезе ккола. Гъовги гӀанта вукӀунарелъул, гъоди гӀанцӀа дур гьабули хӀалтӀи бихьун. Гьеб мехалдалъ гъовги цо дагьаб дуда заманги чӀун, гъов яги дуда аскӀу чӀола, аскӀу гӀодо чӀанани, гъуса аскӀу чӀела мун. ГӀодов чӀечӀунани гъов анусай кӀатан берцинги ина мун. ХӀалтӀулаго гаргадун гьедин жал гьаризе лъикӀаб букӀунаро. ГӀодов тезе ккола хӀалтӀ. ТӀаде вачӀар гьобол хӀалтӀизави, абун бугеб, цӀакъ, цинги, муруат хвезабулеб жо бугин абун, цӀакъ рекъечӀебха, цо яхӀ гьечӀеб жо бугин гьеб. Гьелъемаха, хӀалтӀилина гъов лъугьананиги, гъов чи абискал хӀалтӀугин абун. ВукӀуна гьобол тӀаде вачӀун, духъе хӀалтӀизин вачӀун вукӀуна. Гъов жо батӀилав жо буго. Духъе хӀалтӀизин вачӀарав чи, вав Аллагьас гӀололъун, дур гьабулеб мина, лъолеб чердак букӀуна, гьабулеб хӀалтӀи букӀуна. Вилъа дов чияс кумекалъ инин, кумекалъ вачӀарав чи, гъов жо батӀилав буго. Амма гьадинго духъе вачӀараб как гьобол хӀисабалда вачӀарав чи, гьев чи хӀалтӀизавизе лъикӀаб гьечӀо. Гьедин гьедал, цинги, кутакалсан гьев гьобол кӀодо гьавизе ккола. Гьесул цинги гьев лъабго къоялъ гьобол лъикӀ гьабизе гьеб суннатаб жо буго нилъеда. Лъабго къоялъ. ТӀад вачӀараб мехалъ, хӀатта мун щай вачӀаравинацин гьикъугеян буго тӀахьазда хъвалеб. ВачӀана гьобол духъе. Цинги вегулего вахъун дуда цадахъ вуго. Лъабго къоялъ дуца гьикъугин мун щай вачӀарав, щиб дур къваригӀун букӀарабин абун. Лъабго къоялъ хадуб гьикъизе бегьула. Гьеб лъабго къоялъ хадуб дур ихтияр буго гъосда нух битӀагин абизе. БичӀчӀун буго. Гьеб жо буго гьоболасе кьезе кколел хӀукъукъал. Гьев кӀодо гьавизе ккола. Гьеб жо буго кутакалсан беццараб, шаргӀалъ беццараб, цин кӀудияб нилъер умумудасанго бачӀараб, гӀарабалги рукӀана кутаказ рищун, гьев гьобол кӀодо гьавизе халкъалда гьоркьоб машгьурал гӀадамал руго гӀарабал. ГӀабрав цӀакъ гӀарабал гьимад гьобол кӀодо гьабулел халкъ буго. Гьедин гьеб жо нилъги магӀарулал нилъер Дагъистаналги, нилъ гурги гьоболасе, нилъер Кавказалъул общество, цинги гьоболасе лъикӀаб, гьоболасе къваригӀел тӀубалеб, жиндирго хӀалтӀиги тунцин, цинги гьоболасул иш тӀубалел халкъ руго нилъ. Аллагьас гьединаб лъикӀаб гӀамал-тӀабигӀаталда нилъ Аллагьас даимго тайги кидаго. Хадубги абулеб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас: «Ва ман кана юъмину биллагьи вал явмил ахир», жив Аллагьасдаги божулев, ахир къиямас къоги бугин ам жив божулев чи, «фалякъул хайран», гьанже гьесда абе, яги гаргадулев ватани, кӀалъалев ватани, лъикӀаб жо бицин. ЛъикӀаб бицун батичӀони «ав лиясмут», яги вуцӀцӀун чӀайин абила. Дуца цин мун кӀалъалалде цебе ургъе мун, дуца щиб бицинехъин бугеб? Щиб жо дуца абизехъин бугеб? Щиб жо дуца гьабизехъин бугеб? ЛъикӀаб жо гьабизе батани, гӀедегӀун гьабе. ЛъикӀаб жо бицун батани, берцинго бице. Квешаб жо бицун батанани, дуца гьеб жо бицунге. ГӀенеккун чӀараб лъикӀаб буго дуе. Дуе вуцӀцӀун гӀенеккун чӀараб лъикӀаб буго, квешаб жо бицун батанани. Щайгурелъул лъикӀлъи дуе букӀуна, гьеб лъикӀаб гӀамалцин абулеб буго гӀалимзабаца. Метер къиямас къо дуе, нагагь дур гьеб Аллагьасе гӀололъун ккечӀунани, ракӀ-ракӀалъ гьеб ккечӀунани, гьебги рияалдеги сверун, дуе гьебги квешлъиялдеги сверизе рес бугила дуе. ЛъикӀаб гӀамал бугунанигицин. Гьанже квешаб гӀамал хӀисабиха, квешаб калам, гъибат гӀадаб, бугьтан, мацӀ. Чанги жо букӀуна, нилъед нахъа щибниги дудаги лъаларого, дуда нахъасан гӀемераб гӀумойин абула гьаду квара гьадинан, данде гьабун гьабун букӀуна, гӀумо горин гьадин гудин жо букӀуна, гӀумо гӀадинан. ГӀемераб батула дуда нахъаса бицун, щибниги дудаги лъаларого. ГӀадамазе лъикӀлъигун бутӀулари мун, сверизабун батула кинабго жо квешлъиялде мацӀги гьабун, валлагь, дуца квешав чи вугинаги абун. Гьанже гъобо бицарав чиги батӀалъи щугъов, цӀаларав вукӀа, цӀаличӀев вукӀа, гъоги божичӀого вукӀине цӀакъ редкий жо буго, гьединищилаха букӀараб, бихьуларищилаха гьеб, ин абун лъугьуна довги. Дуца балъуй лъаларелъул. Нилъехъ цо чи бицун вачӀана, валлагь, гьадав чи вугин гьадин квешав чи вугин абунани, гъоса божичӀого рукӀунарелъул нилъ. Гьагъаб мацӀ буго квешаб жо. Сунца бицун гъоб, кӀалалъ бицун гъоб. Аварагас амма, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугев жиндие кӀиго жоялъе къотӀи гьабулев, гьеб жинца цӀунилин абун. Жинца гьесие къотӀи гьабулеб бугила алжанат метер къиямасеб къоялъ. Жинца алжаналъ рохел бицинин гьев чиясда. ГӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, щив вугунани жинца гьаб кӀалги цӀунарав, мацӀги цӀунарав жиндир. Жиндир гӀавратги цӀунарав, кӀалха гъибаталъ, бугьтаналъ гьаб хӀарам жоялъ мацӀги цӀунарав, зинаялдасан жиндирго гӀавратги цӀунарав, шагьватги цӀунарав чи. «Адману лагьул жанна» ин абу. Жинца тӀаде босулев чияс алжан. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас, Аллагьас абулеб буха: «Ла янтикъу гӀанил гьава». Аллагь, авараг гӀалайгьиссалату вассалам жиндирго гьаваялсан, жиндасаго жо гъос бицунаро. «Ин гьува илла вахӀюн юхӀа». Гъос бицунеб кинабго жо букӀун через Жабраил малаикас. Раз гъос гъудин абун батанани, гъоб буго Аллагьас гъусе кьураб ихтияр. Гьадинаб жо гьабурав чи, гьадинаб жо гьев чи алжана вукӀин абун буго. 10-го алжаналда рохел бицар асхӀаб вуго нилъер. Цадахъго рохел бицар асхӀаб. Гъол жиги гӀемералги руго, жиги цоги-цогидал. Гъоб киса бачӀара, алжанлъи рохел бицун бачӀара, Къуръанлъи аят гьечӀо гури гъоб. Гъоб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас рохел бицараб. Аварагас кин рохел бицунеб Аллагьас кьечӀеб жо? Аллагьас кьечӀеб гъоса кӀоларо гури гъоб. Жиндагоцин лъаларила Аллагьас жиндие щиб гьабулебали метер къиямас къоялъин ам авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. Жинда нужее кинали кумек гьабиз кӀолеб. Значит, гъос кумек гьабилин абулеб бугищ? Буго. Значит, гъоб буго Аллагьасдасан бугеб жо. Жабраил малаикасдасан гъобги босун, гъусе кьураб ихтияр буго гъоб. Гъусе кьур тӀокӀлъи буго, нилъедаса тӀокӀ гьавун вуго авараг гӀалайгьиссалату вассалам. Инсан тӀокӀ гьавунагӀан гьагъасул хӀасад чагӀи гӀемерлъула. Гьеб жо нилъеда киназул лъалеб букӀин ккола гьеб. Куллу зи нигӀматин махӀсудин абун букӀуна. Кинавниги ха, кинавниги чи, жиндие Аллагьас нигӀмат кьурав. Гьев чиясул хӀасад чагӀи, 100 процент гьесдехун хӀасад чагӀи рукӀуна. ХӀасад щибин абулеб? ХӀасад буго, гьадав чиясул бугеб лъикӀлъи нахъе унеб анищинаб дуда ракӀалде ккей. Масала, цо чи вуго дибирлъун. Валлагь, гьадав дибирлъас нахъе унев анищ. Цо чи вуго начальник, гьадав начальникас дов уволить гьавулев анищ. Бечеда чи вуго, гьадав бизнесалъул холеб анищ. Мина буго, гьадав мина биххулеб анищ. Гьадасул авторитет буго, авторитет гӀодобе кколеб анищин абун. Аллагьас гъусе кьура, лъимал руго, гьадал лъимал унтун холел анищин абун ракӀалде ккейха. Гьагъа жо буго хӀасад. Жиги гъуцӀасан квешаб буго хӀасад, жиги гьагъа тӀасан квешаб. Дусул буго доб нигӀмат тӀаса ине бокьигун цадахъ, дус тӀаса доб нахъегун, дусул буго гъоб нигӀмат жиндиго буссун анищин ракӀалде ккей. Гьагъабу жиги квешаб. Дусул буго щинаб довги хун, довги нахъе рехун, дусул бакӀалда дунго чӀолев анищин абун ракӀалде ккей. Гьеб жо буго кутаказ квешаб жо диналъуца. Гьедин гьедал гъоб бугищинаб нигӀмат бихьизе гьабизе гӀемераб лъикӀаб букӀунар, бахчизе ккола гъоб нигӀмат. Нилъеца мунагь бахчуларищха? Нилъеха ккараб гъибат бугунани, гъоб гъибат нилъеца бахчула. Бугьтан бугуна гъоб, цо бугьтан цо чияс лъураб бугунар, гьереси бицараб, гъоб нилъе цогидаца вала дуца бугьтан лъумагин абиз бокьуларо. Цо зина хатӀа бугунани, гъоб бахчун кӀванагӀан, бицунгило цеб жинца гьабураб жо, жинди батӀинел гьебицин дуца абизин абулун нилъеца. Абун батани дуца щали бицараб, жу разилъула, жу тӀасалъугьуна дутӀасин абула. Гьал гьагъадина бахчулеб гӀадин, нилъеца нигӀматги бахчизе ккола гьагъал хӀасад чагӀадасан. ХӀасад чагӀазе щибгӀаги доб жо унтиялъе дару гьечӀо. Гъо буго хронический унти. Гьада хӀасадалъе доб жо гьечӀо. Дуца щиб жо гьабуниги, гьадазе бокьадухъе мун вугунаниги, ле, гьудул, дица дуйги кьела, гьудул. Дуца абдихъ тела, дир бакӀалде мунги тела гьанив. БатӀал гьечӀо дуй кьелин гьагъасда абунаниги, дов чиясе дусул ракӀ хӀалхулар. Главный жо буго, дутӀа сав нигӀмат ин. Гьебмаха главный жо дуе зарал ккей, гьагъа буго. Гьелъе маха додинав чиясе бищун лъикӀаб дару буго, дуца бихьизе биччаго. Дун гьединав чи гьечӀо, дица жо гьабуларо, дир щихӀимниги гьечӀо. Дун гьадинав чи вуго, дун додин щунамун, бахчизе ккола нигӀмат. Нилъер гӀадат букӀун бихьизабулеб. Сураталда бихьизабула, гьанже селфийна жо букӀуна, цинги гьабара щина жо бихьизабулеб букӀуна гъоб. Гьанже гъуда гьоркьоб баракат гьечӀолъи ккун бер кквезе рес буго. МацӀ гьабун, гъудина мацӀихъанаслъун кквезе рес буго, хӀасадаллъун кквезе рес буго, гъов жо хвезе рес буго. Гьелъ меха нилъ рукӀин ккола рихьугиги рагӀугигин абун. НахъегӀан. Бихьизе ворщихъа, мун вихьарму дутӀа тӀад буги гьаб ретӀелалъу кьел лъачӀого букӀунаргури. Мун ахӀтӀогиха дида тӀад кьел бугин, хъахӀилаб жо ретӀун бугин дица абугиха дица. Нилъеца гъоб кӀванагӀан бахчиз ккол гьабулеб гӀамал. Балеб как букӀа, кколеб кӀал букӀа, гьабураб цо пуланав чияс гьабураб лъикӀлъи букӀа. Цинги гьабулеб хӀалтӀи букӀа нилъер. Гьагъаб хӀажатав чиясда гурун гьагъаб жо бицин бегьуларо. Гьагъалъул къваригӀел бугеб, гьагъалъул гъобго жолго связан вугев чиха. ХутӀара чагӀада жо. Бахчизе ккола гъоб, кигӀан бахчаниги лъачӀого гъоб хутӀуларо. Ну лъарин лъан букӀин гьеб Аллагьасул иш бугоха. Ну нилъее бокьизе бегьуларо, гьагъаб жо къватӀиб загьир лъулеб анищин абу. Гьединлъидал цо дагьал нилъ цӀодорго чӀез ккола. ГӀемер букӀун нилъедаги бараб. Нилъер цинги мудурс гьечӀолъиялъ, хӀикмат гьечӀолъиялъ, кинабго бицунел, гьабулеб, гьабизе буги бицунелги рукӀунел. Леца цебе цӀунухъалги цо чамалиго дарсалъ. Ну, гьоркьор дарсалъ, гьоркьор бицунги ана гъобха, цо чияс йокьуни кӀун, цо яс ячин, цо гӀолохъан васасеха. Гьанже гьас бицун гӀасу армадул гьас жинди, ну, гьудулас абула, хадияс йокьунигили жинди ячинин абу. Гьас абула, вала, жинди, цинги, киндайили букӀина данбалахуста. А дусулги букӀунаха пикру доясатӀа жинци ячин абу. Гьанже асул кӀал цебеккун букӀиналъ, гьанже устазу ячунгинги абичӀого ас абулаха, вала, цо гьецо лъикӀ гьечӀ гӀадиясигина рагӀайнлаха жиндайин абу. Ва щибираб, ил дулъул, ну, щай, щиб гӀунгутӀи, ина гьикъула ас, дуда цо чияс убачабал бихьайин абулас. Ва убачабал бихьан, значит, кидар цо васгун цадахъ, цо пуланчигун цадахъ гъудинаб, цо хӀарамул жо гьабулигин абураб, бачӀун асул пикруялда. Идиматин жинца ячинеле бединан яс ячунайин абула ас. Уна заман, моцӀ, кӀиго моцӀ, лъагӀел гьадинан, заман бахъун, цо заманас рагӀула аста, ва жинцаго жиндиего ячин абиз бокьун йикӀарас, ав гьудулас абун йигин абун. ГӀаскӀу кӀарас. О, гьеб мех рагӀал мехалъ уна асухъе. Дуца щай ас гьадинаб жо, дун махсарде ккурав? Дуца жинда гьадин квеша йигин, дой гьади-гьадин яс йигин, лъицаги убач гьал бихьан абун гурищ дуца бицараб? Эдина квеша, лъикӀ гьечӀ яс дуца щаха абурин абула аста. Ос Аллагь битӀар бугилаха, жинда йихьайнилаха эдина убач гьабилин абула дос. Ну, щаха дуца убач гьабил яс ячунин абула дос. Ну, гьитӀин меха инсуца гъуда убач гьал бихьун букӀайин абула дос. ГьитӀинаб мехалъ инсуца убач гьал бихьайин гъо ясалда. Ну, конечно, гьитӀин меха инсуца убачка була, кӀуди вацас убач гьабула, цогидал гьуду-гьалмагъ гъосул гьади гьитӀин тӀими гъос кодо ячуна гъой. Ва гьудияс кодо ячун йикӀан, цояс кодоккун йикӀан абиз грес бугу гури. Ва гӀолохъанчӀо гӀумах гуро хос кодоккуни. Гъой кодоккун гьади гьитӀинал лъимер буго хос кодоккун. ЦӀар толмаха кодоккун лъеца, унтар маха кодоккола, гӀодоккарав чи кодо ячиневула. Гьале гьагъадинал гъо буго битӀараб рагӀи, أريد بها باطل, كلمة حق, хӀакъаб рагӀи буго гъо. БитӀун буго гъос гъоб абулеб. Ну, мурад гъулъул ният гъусу щиб жо бугеб? Ва щай батӀула буго гъо. Ва убач гьабун абуру жо битӀар буго, гьабун буго инсуц гъо ясал убач. Амма гъоб аста ккезабизе ккараб къагӀидат гурелъул гъоб буго батӀайсахъ буго жо. Гъодин жо абула: «كلمة حق, хӀакъа рагӀи, أريد بها باطل». Жиндалъун мекъа магӀна бугеб. Гьагъадина жал цинги хӀилаби хӀалтӀизаризе лъикӀаб букӀунаро. ХӀилаби кутакалсан хӀалтӀизаризе лъикӀаб букӀунаро. Гьагъадинаб жо абун гьикъар меха нилъеда тӀадаб буго. Нилъерго хӀила хӀалтӀизаризе бегьули, тӀадаб буго гьагъав чиясда гьадалъ бугеб гӀунгутӀи бицине. Нилъее абизе яс нилъ цо пуланчияс гӀаскӀу анани, гьадин яс абизе бокьун буго, гьадалъул щиб буго дуда лъалебин абун. Гьадалъ лъалеб щинаб гӀунгутӀи бицине ккола гьагъав чиясда. Гьагъаб жо бахчизе бегьуларо. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламасухъе ячӀун йиго цо чӀужугӀадан, жий дов пуланав чияс цо абулигин абун. Гьасгиха, гьасги, кӀигос абулигин абун буго. Дос, Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абун буго, аман гьев цоявин абун буго, горботаса тӀил нахъе босуларо чугила киданиги. Ай, сафар гӀемер чугила. Ва горбот тӀилги лъун, тӀила тӀаде гъоб интер квиналъул жо багьалдуба, яги гьадинаб цо тӀаде курта гьалда тӀаде грехун, горбот гъоб грехун ягьун ин вукӀун сафаралъугу чи. Ва гьадин гӀунтӀул букӀун гъосо тӀил, цо цимаха горбот гъоб тӀил грехун, лезги туад гъоб гихкун гьадин ин вукӀун гъо. Ай, сафар гӀемер чугин абун буго. Гьев цо дагьав хъачӀав гӀадав чугин абун буго. Дуца батӀа тӀаса вищиха. Гъо абизе бихьида ячӀунеб нилъехъе гъой. Нилъеда гьикъун буго, гьала пула-пулан чи вугила, жи абулин вачӀана, яги гьагъа ясад эбел ячӀана, эмен вачӀана, гьал гьадин вас вугила. Гьав вас щибил гьабилин абун. Цо цебего тӀоцебе дун гьан вачӀара заманалъго цо дихъе вачӀар вас вукӀана гъо. ГӀилму тӀалаб гьабизеха, цӀализеха. Ункъо-щугӀаги жуз бана гъос, цӀалана дихъха. Сурату Ниса, сурат Маидаталдаги щун вукӀун ратин кколдугъу. Гьанже гьагъав заман жани гъов, цо заманаса тӀагӀан гъов вас. ТӀокӀ ваккичӀо дихъеги, гъутӀас бана щуго-анлъго сон. ГъутӀаса хадубха. Цо замандас вачӀана гъов дихъе, гъов вас жуго. ВачӀин вуго ав. Ва мун кив вукӀара, щиб, мун гьабгу щин заманалъ шагьад вачӀун гьечӀо. Ва гьадинкан, дудинкан, гъудинкан бицун буго ас. Гьанже щаха мун вачӀарин гьикъана гъоста. Дир гъуси цо жо къваригӀун букӀинха. Ас абулеб: валлагь, жинди цо чӀужу абизе къваригӀун йигила. Ну, абиха, щай гьабилар, гӀолохъанчи гӀуру чи чӀужу ячин киларища, мун гьанже гӀунги вуго. Валлагь, жинди хъили гъоб цо ножохъан нижер районалдасан яс йокьун йигила абизе. Гъол гъозухъе абизин абун араб мехалъ, гьанже кив щивин гьикъараб мехалъ, ав васха, доз гьикъун ав, ну, гъол батӀида районас щив вуго, нижер батӀида буго. Гьанже гъоз ам асул чияс амухъ эбинха дихъ вукӀайин цӀалулин амха. ГӀумарасхӀаб вукӀана. А доз амухъ эв жодода лъалин. А, жодода лъалин ГӀумарасхӀаб амухъа. Гьанже эв эсухъ ватанан эб лъикӀ бугинха, ну, эв вихьилин, иста кӀалъалин абун жо амуг доз. Гьанже заранее дол дихъе рачӀинадго вачӀин вуго ав дихъе, валлагь, цо гьадин-дудин цо хабицин. Дица аб аса, валлагь, гьуду, дида мун гьанже лъаларин амун дица уста. Вообще-то я тебя не знаю. Кин дида лъазе, щуго сона дихъе вачӀинчӀо чи дица щивин абизе вугев? Дица бицина гьалаб сагӀ бугеб, абал дуруги лъималазул, щугоги анлъгоги лъабго сон дихъ ругел чиясул чи дида аскӀур лъалел, дица малъулел чиясул чи абизе гьав чи гьаладина чуго, гьасул гӀамал гьабуго, гьав чи саб дица бицинаго. Ва дида аскӀуса умуго щуго сон балеб, щуго сонде жаниб гӀемераб жо ккола, пикру хисизе рес буго, гӀакъида хисизе рес буго, гӀамал хисизе рес буго, бокьараб жо ккезе рес буго сул. Валлагь, дица эв, дов пуланав щуго сон цеве вукӀарав, 10 сон цеве дихъ вукӀарав мутагӀиласул цӀакъ лъикӀав вас вугинеги абун, доя учияс гъояс дид дир аб рагӀатӀа божун, яс усеги кьун, дусул цо пахьи къос ватанани гъуа, гьема гьадалъ. Вагь, дуца жиндир яс цӀада жани рехана гьудул. Валлагь, метер къияматалда жаваб кьела дуца Аллагьасда цебе гъочиз ама гьадалъ. Диш щай гъоб жо Аллагь цебе жаваб кьела? Дицан дида гьеб авасас абулеб буго. Гьема дихъе вачӀанани гьев, дица дида лъалеб жо бицина. Дида мун дихъ вукӀарав жо абила, гьадин вукӀана. Ну, гьаб щуго сон жан тӀокӀа дида мун лъалайин абизухъа дица. Лъалеб буго дида аскӀума батӀа квеш вас вукӀинчӀого. Ну, гъуда гьоркьоб усул гӀемера жа рагӀун вукӀана дидаха. Зал. Вал. Ва гъоб ма дица усе, ну, дусе гъов какезеги дишаха, гьев гьав вугин абизеги. Ну, дица жаваб кьуларин амуна. ГӀемер бокьиз-бокьиз усе гъоб, тӀокӀаве тӀасхад ваккиз ваккичӀого. Асаги таларо, чӀагоги таларо, хунуги таларо. ЧӀужу ячара таларо, ячин таларо. Но гӀемераб къварилъ гъуса бихьана. Гьема гьалан лъелъ мутагӀилзаби рукӀин ккола, мугӀалимзабигун связалда рукӀин ккола. Цинги мутагӀиласе мугӀалим вокьизе ккола. 10 мугӀалим дур ватаниги, анцӀагоги вокьизе ккола дуе. Адаб тезе бегьуларо. ЧӀон къотӀун, тӀагӀун, лъугӀун, щибниги миллат гьечӀого, имаха, вугин, гъодина гьаризе болар. Цо пуланав къо бачӀуна заман, гьале гьагъав гӀадинан ваккулагъов, вала гьадинлъи кканихъ, я унтуй ккола гъуста, я цо пуланав цо зарал ккола, я цо пуланав авторитет хола гъусул. Гье, мах ваккула гьадин кканилаха, дудин ккана, худин ккана. Гъобги добги кидар гури берцинго адабал чӀан щибги унро, гъо мугӀалимасе щиб жо къваригӀуна, гӀарациш гъусе къваригӀунеб? Яги дуца кьезго гьабизккол хӀалтӀиш гъусул, щиб жо букӀун гъусе, дуца гӀелмуги цӀалун, гьеб цӀаларай гӀелму дуца гӀадамаздаги малъун, гьедин адабалда ун тӀокӀ гъосас щиб дудаса тӀалаб гьабулеб? Маса, дицаги цӀалан, дирги руго, гӀемерал мугӀалимзаби руго. Нилъер Дагъистаналдаги руго, цогидал дура ругелги руго, цоял хвана, цоял чӀаго ружиги. Дидасан дица щихӀимлъи гьабичӀоха дузе. Наоборот, дие лъикӀлъи гьабунгун дица дузе щиб гьабилеб? Дица нуж руго гьалаб цере ругочиро, ну, дица щиб жо дие гьабизе тӀамун, цониги жо дие хӀалтӀизе жо тӀамунищ? Цо магӀ лъалаха нужеца магӀ. Гьаб магӀцин дир хӀалтӀи нужеца лъихӀицин тӀам кьабичӀо хъугъу. Гьабула халам нужго рукӀуни мадраса буго гьале гьаб. Нужго жани чӀвали бакӀ гьале мадрасаялъе хӀур бакӀарул нужеца, гамачӀ бакӀарул, а баларул цохӀончи, цохӀониго рукъ бунищ нужеца, баларуго, щибали лъала, гӀисинтимат щибали. Ну, бакӀарулаха гьелеб. Цанихъ босун, дубехъун босун, дубехъун цанихъ босун. Цинги гӀарац щулар хӀалтӀи. ГӀабдулхӀамид абудухъего, МузахӀажирги, жиндирги гӀарац щулар хӀалтӀи, хӀалтӀули жо абдухъаб гӀарац, масиз бушали шину хӀалтӀи жодуца мин абу ГӀабдулхӀамидица. Гьелеб гӀарац кьуларо кьезе гьечӀо чед бакӀарулаха нужеца. ЭбгӀаги бакӀарчӀо нужги бихьилищ гьедан цӀакъ. Ну, дица чанги дун гьанив цӀалулев мах, дица дирго мугӀалимасул хурги бухъана. Гьемаха пер бахъизеги бахъана. Гьанже гӀачеда хадуг ана, гӀачи речӀчӀичӀоха, гӀачеда хадуг ана, квинги гьабуна, ну, гьеб жо дун, наоборот, дица рикӀкӀун гьагъаб жо, ди чест лъунха. ГьабсагӀаги дун жиги цӀикӀкӀун гьабун букӀараб аниги, наоборот, дун вохулж букӀан гьагъаб. Ва цинги эдина жо бугелъул, ва дица гьаб гьабуна, дица гьаб гьабунин аби жал гъура, гъодина жал рукӀин бигьулар, гъодина жал рукӀунар мугӀалимасдаги мутагӀиласдаги гьоркьоб. Адаб цӀунизе ккола. Адаб цӀунани сундулъго лъикӀаб букӀун адаб. ГӀелму буго Аллагьас кьурас босулеб кьечӀес босулареб жо. Памятки буго кьурас босулеб кьечӀес босул. Гьелда бараб жо гуро гьеб. Чанги чи уна аниса памятки гьечӀого, цинги дойхъу ин, никакой проблема гьечӀолъул. Проблема буго барщун, проблема буго барщун ин, ургъел гьечӀоги ин, ара мехадал никакой связь къотӀун, наоборот, агъаб кинан гъов мугӀалим ватаниги, ватичӀунаниги, щиниг ургъел гьечӀолъи букӀуна, просто так гьадинан дожаби, гъов жо бигьуларо. Гьедин жо гьаризе бигьуларо. На. وعن أبي شريح الخزاعي أن النبي صلى الله عليه وسلم, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго цоги хадисалда: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره». Щив вугонаник Аллагьас иман толев, ахираталда иман толев, гьесда мадугьаласе лъикӀлъи гьабейин абин абулеб буго. Дуба цебез хадис букӀанаха, зарал гьабугин абун. Гьаб хадисалда абулеб буго, наоборот, лъикӀлъи гьабе дусе. Гьеб жолъ мамиш щихъуккол. Дуе зарал гьабуниги дуца зарал гьабуге. Дуе кьечӀониги дуца кье. Дуе зарал гьабуниги дуца зарал гьабуге. Мун каканиги дуца какуге. Дуца веццигъо. فليحسن إلى جاره. Мадугьаласе лъикӀлъи гьабе. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Гьоболги кӀодо гьавин абугъ баго. Цебе хадисалда гьадин: ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليسكت. Ну, цого хадис буго гьаб, дуба амна мадугьаласе зарал гьабугин амун, гьаб хадисалда абулеб буго, гъусе лъикӀлъи гьабин аб. Зарал дуе гьабунанигицин. Абу Ханифал, рахимахуллагь, вукӀанила мадугьал гьекъодухъан. Гьеддаго гьекъола, ахӀи, хӀурад кеп хӀукьудукӀун вукӀун вухаго. Гьанже цо заманасан рагӀун гьечӀо сас. Мадугьалихъ, ва гьаб жакъа асул ихтилат кепалда гьечӀогур гьав. Цинги нилъеца абагъа настроениялда вугила гъойин аблагъ, гьекъаручиясда аблагъ гъодинан. Цинги гъодинан рагӀуларо сас, ва хӀемагь цӀехола гьас, гьаб мадугьал кибда вуго гьав? Ав жанин тӀамун вугин гъо, гьекъезе гьекъунха дов, туснахъа жанин тӀамун вугин рагӀулаго. Гьемаха гьас битӀула хабар добе цебе, туснахъа дов, жу вачӀин вугин дуейин амуха, туснахъа. КъваригӀел ишадха дов бетӀерасухъе. Доб рагӀараб мехадалъ дов бетӀер вачӀин вукӀун Абу Ханифахъе жуго, дов Абу Ханифа дуе вачӀине виччачӀого. Гьема гьалкӀелгун нухда данчӀвала. Гьеб мехалъ абулеб буго, ва щибила букӀараб къваригӀел жиндасан мун гьадин жиндихъ вачӀин вугин абун рагӀан абула дос. Валлагь, жуйила жиндиго жо гӀоло вачӀун гьечӀилаха, амма жиндир мадугьал вукӀана цӀакъ лъикӀав. Цо-цо гьоркьо-гьоркьоб сасалги рукӀунаан гъусулин абулеб гъос. Гьев чи, гьеб мехалъ жиндихъе нахъе вачин амун гьев къватӀиве виччайин абун вачӀин вугилаха жуйин абулеб. Ва тӀокӀаб жо гьечӀо гьечӀин абула. Имма бицун гъоз гьалабги гьабги жоялъе, ну, кумакан гьесул гӀайибин амуха. Ас абула, гьев зарал гьечӀо чугид мадугьалас. Просто гьелеб цо-цо гьелеб гьекъараб мехалда лъилин ккола эхинаб. Гьеб меха асул хӀурмат гьаб дочи къватӀив виччалула. Гьагъа чуго гьекъон хъан вукӀарав, цоги кечӀ ахӀиялда, кечӀ рокьиялда бакъанад вукӀарав чи. Гьанже хӀисаб бахъа нилъеца щиб гьабизе бугеб? Цо нух дир тӀад руго цо мадугьал дун вугеб бакӀал тӀаса. Ну, квартиранта рукӀуна хатура, батӀи-батӀи чи рукӀуна, цо масан сас къотӀо, цо масан рачӀуна. Чангиха цо заман букӀана, цо тӀаде кӀанцӀолищ рукӀун дида лъаларо хатур. Гьанже гьаб люстра тӀун бачӀине ккола. Сас букӀунлъа люстра гьелъулха. КӀигун вахъана дун. Цо кӀалтӀеха. Ну, къотӀинеха, я, цадин. Цо уже къаси заманха, нахъ 11 тӀубал заман. Ана кӀалтӀе, къотӀилаха вачӀана гъоркье. Цо гъоркье гьанже цоцазда гьадин хабар рагӀулари хӀисабалдаха. ГьадигӀангиха, керу, гьадина, дуар гӀан, цо гугарили къватӀир шуд тура рукӀа дида лъаларо, гӀолохъаби шуркӀа щиб букӀарил. Ана кӀиябизги, гьоркьалда гьема кӀиябизги, ха, кӀвечӀо къотӀизе. Амма лъан гъоркье махана тӀокӀ дица, тӀокӀ унан, тӀокӀ гьун тӀадухъун дица гетӀа жо. Цо жо тӀокӀ рукъун, сас рукъун жо була. Цинги, лъуба цо биччала аз полностью звук биччала, кечӀелъул гьагъаде рекъон английский куцӀ ахӀулигу рукъун тура тӀо, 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 тӀо. Щив гъуза гьабили? Дуцаги дицаги амун гъо толеб гьечӀунани. Имма гъуза гъоркьа, цо дагьаб гӀаг адаб бугин гьан гъоркьа цо херу жугьуна гӀай тилар шав гъоз. Гъоркьа херу шуги, гӀолохъану шуги гъо гъуза щиб баталел. Къаси ракъун ракъу рихьиц рихьулари чи. Цинги вихьун дуна тӀоз дид абилаха, мун щвин абилаха. Гьеб нажу букӀуна чанги мера жинкеца цо дагьаб жо тез ккола, цо, гьанна ха, мадугьалихъ лъикӀ рукӀин ккола. ЛъикӀлъи гьабиз кӀвечӀониги зарал гьабуге диналъ вац. Дуда аварас гӀалайгьиссалату вассалам абуго, فلا يؤذي جاره. Дуца гъусе зарал гьабуге, жахӀагу тегъу. Хадув гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго гьаниб, عن عائشة رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله, ГӀаишат бицун буго, жинца абунила авараг гӀалайгьиссалату вассаламаса, إن لي جارين, жиндир ругел кӀиго мадугьал. فإلى أيهما أهدي؟ Дица лъие кьелеб подарок? Садакъа, хайрат лъие кьелеб? Къала гӀалайгьиссалату вассаламас абунила, إلى أقربهما منك بابا, цӀикӀкӀун дуда аскӀо гӀагарда ругеб, нуцӀа гӀагарда бугеб. Гьанже мисалалъе, гьанже 10 метралъ дубагӀан цо мадугьал руго, 5 метралъ дубагӀан цоги мадугьал руго. Кисев цевесев гьавизе ккола гьалаб щуго мадугьал, 5 метралъ мадугьал. Дур миналда гӀагарарасе, гьагъасацин байбихьизе ккола. إلى أقربهما منك بابا, нуцӀа дудехун цӀикӀкӀун гӀагарахъо. Гьанже мисалалъе, нилъер секция букӀуна, секция рун ункъу нуцӀа букӀун гьадин, гьадинасан гьадин ункъу букӀун гъоб. Гьанже гъоб дуда цун вугев цеве гьавизе ккола дуца довасасан. Цого падезда ругонаниги ха, цого этажалда ругонаниги, рукъ цурав, кье цурав мадугьал цеве гьавизе ккола. ГьагъадгӀанги хӀукъукъал гьаризе ккола. Гьединазда нилъеца гьарулелги ругонани, берцинго нилъги чӀолел ругонани, диналъул вацал, гӀемераб жо букӀуна гъол, нилъеца ккечӀониги, гьагъадина кигӀан цо нилъеца светский чи вугин кканиги, валлагь, чанги нилъетӀаса лъикӀ гӀамал батула гьагъаз. ГӀемераб жо букӀун нилъер гӀумру жаниб, нилъетӀаса лъикӀаб, валлагь, гьадинал чидайин гьал рукӀарин ккараб бакӀалда ратулаго. Гъолги гӀантал рукӀунарелъул, гъузда лъала жодорго бугеб гӀамал. Гьагъадам кечӀ-бакъан батаниги, ха, ахӀи-хӀур батаниги, цо ццин-мах гъудинж батаниги, гъоб жо нилъеца цо тӀасамасаго жахӀаго толеб бугунани, гъузда лъала гъоб, нилъеца гъудин жахӀаго гъудин тун лъазеги лъан, гъудин тун гъол рукӀин. Цо пуланаб къварилъи ккараб гьоркьоб, дургъав гӀагар вац гӀаскӀув гьечӀинда гьале гьагъав дуцаго дуе зарал гьабулин аб дуда ракӀалде ккарав мадугьал ватул дуд вахъун чӀун, гъов чи ватул гьадин дуда гӀаскӀу чӀун. Гьедин жо букӀуна цинги, «Ал-магӀруфу ла юбла»йин амуг. Гьабураб гӀаданлъи гьеб тӀагӀунаро. ГӀадан кидаго гӀаданлъи гьабе, диналъул вацал. ГӀаданлъи. Бихьинасдехун, кӀудиясдехун, гьитӀинасдехун. ДагӀбадизе кканиги, гьаб дагӀбаги гьабе цо дагьаб гӀорхъотӀа чӀезабе. ЦӀакъ гӀорхъи бахинаб бугеб. Аб дурагӀи бугун, цо квеш хъуб рагӀ батани. Цо барщасе абун те, тӀубанго абуги гъо. Цинги, мун гьадин мудун, тухун кьибил, гъуса жинтӀего абун те, дугъусу эбел щай гьуду, гъусу эмен щай дуй. Гъусу тухун кьибил щай, гъусу тухун кьибила жанив вуги цо кӀудияв гӀалимчи, цо шайих ватанани, дуца дов чияс метер къиямат дуца кин жаваб кьезе бугеб? ТӀубараб дур росуго рехсола, районги рехсола. Россиялда ани тӀубар Дагъистанго рехсола мун сабаблъун. Дуца гьабура цо къадараб жо, дов капурчи, хандез тӀамул дуца тӀубар гьаб, нилъерго Дагъистаналде, Кавказалде тӀамула. Дуца гьабураб цо къадараб гӀамалалъ. Ва гъоб хандезе тӀамизе дуда кӀвараб гӀадинан, гъол реццизе тӀамизе кӀвезе ккола хал дуда гъоб. Жакъа дуда махсара гьабизе лъалеб гӀадин цогидасе. Гъоб дуе махсара гьабураб мехалда, гъобги бичӀчӀизе лъазе ккола дуда. А кидаго диго бокьа духъе, диго бокьа рекӀехъ бокьун жо букӀунаро хали. Аб алжан гурелъул абугеб. Аб дунял буго дару имтихӀан ва ибтила. Балагьалги жанир ругеб, имтихӀанги, испытаниеги жинда жаниб бугеб бакӀ буго гьаб. Цинги аб гӀамал гьечӀеб бакӀ гурелъул абуги. Аб буго гӀамал буго бакӀ. Ну, ахираталда доб буго гӀамал гьечӀеб. Дура рукӀун нилъ отдыхалда. Хадуги авараг гӀалайхиссалату вассаламас аб ахирисеб хадис буго гьаб темаялъул. Авараг гӀалайхиссалату вассаламас абулеб буго, «Хайрул асхӀаби гӀиндаллагьи хайругьум лисахӀиб». Аб жо лъикӀан пикру гьабе. Гьудулзабаз вищун лъикӀав гьудул вугила, жиндирго гьудуласе цӀикӀкӀун лъикӀав. Гьудулзаби рукӀуна ичӀго анцӀго чи. Пайда бугев гьудулзабазе пайда бугев чи, гьагъав гьудулзабаз вищун лъикӀав вуго. Гьас гӀодор чӀун ругонаниги, мун гӀодов чӀугехъал кинабго жоялъе, дуе хъулухъ гьабизин чӀугехъал, мунги вахъа хал тӀаде. Ва авараг гӀалайхиссалату вассалам гьадинаб сапаралде араб мехалда, кваназин абун гӀодор чӀун вуго. Гьанже ва цадахъ букӀар чахъу хъоли букӀун буго гьаб. Чахъу хъоли бахъ абун цояс жинца хъвилин абун буго цояс. Гьав цояс абун жинца чукӀилин абун буго. Дов цояс абун жинца цӀа бакилила, гьадинан, гъоб белъинин абун буго. Гъутлъе кинабго жо гьабе, гӀадлу гьабин абун. Авараг гӀалайхиссалату вассаламас абун буго, жинца гьеб белъине цӀул бакӀарилин абун буго. Бищун захӀматаб щиб бугеб салул авлахъалда? ЦӀул бакӀарилъидал гъоб, бищун захӀматаб хӀакъи тӀаса бищула гъос. Авараг гӀалайхиссалату вассаламас. Гьагъадина гъов вукӀин, гъов вокьичӀо кинав вукӀин гъов. Дун хан вугин, дун авараг вугин, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Имма гьар дун бетӀерги вугин, дие кинна цо хъулухъ гьабизе ккуна, вегун нахъе вегун гьадин чӀугехъа догъочи. Ва дун мугӀалим вугин абун, гьабал хӀалтӀи бугин махадат. ГӀуддог чӀу нахъе вегун, цӀияб хъахӀа формаги ретӀун дун ана гӀодор чӀананани. Ва мутагӀалис ракӀалда кидарищ? Диги аб щибаб бизгун, аб мугӀалимасе къваригӀун гьечӀо жо, аб дие щиб, дун вукӀун бакӀишин абугеб. Дун цо кӀиго лъабгусан лъукӀинин, абгурищин ани къват чамгусан хвезегӀан вукӀун ам ккелев саракӀаб. Дунги хӀалтӀана цо дагьа макъаб, ретӀел хисун гӀагид вагьуд вахунги чӀананани, цо гьабу тоджалъе гьабиз лъугьанани, рачӀунагура цо гъоло цоялги. Цо дагьа варши дукӀине ккола. Гьебмах асхӀабзабаца абун буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламасда, Бичасул авараг, нижеца тӀаде босила, гьеб жо дуца гьабизе кколаро, нижеца кинабго гьабила. Гъоб гьабуларин амн аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ракӀаде кколарелъул, гъоз гьабулеб бихьулеб бугелъул. Аварагас амма, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьасе бокьуларо гьудул гьудулзабадаса ватӀа вахъун вукӀине. Гьалмагъзабадасан ватӀа вахъун вукӀин бигьуларо чи. Цадахъ хӀалтӀулевги, цадахъ хӀалтӀизе ккола. Кваналевги, цадахъ кваназе ккола. Цо расандулевги, цадахъ ихтилат гьабизе ккола. Гъодинаб цадахъ вукӀин ккола, ватӀалъун вукӀин бигьуларо чи. ВатӀалъун вукӀин бегьила бажарулев гьечӀони, херав вугунани, цо букӀун гъодинав жоха. А хутӀарщинаб жолъи щай бигьуларо гъоб? Наоборот, гъузе лъикӀлъитӀида букӀун гъоб. КигӀан приятный букӀун гъочо цадахъ гьогин мехалдалъ. Гьелъ гъоб баракат гьечӀолъи букӀун гьалагъад мад гьоркьоб. Гъо дибир мажгиталда чӀолев гьечӀ мехалда, гъо мажгиталда жан баракат букӀунаро. Анкьил дибирин аблагъ цохӀо къоялъ рузманги бан, тӀокӀав ваккица кколар мажгита жан дибир вуги мехадалъ, кинаб талихӀги, тин кинаб рохел гъоб жамагӀат гьоркьоб букӀин буго, зо вихьулцин гьечӀо руго. Вихьулги гьечӀо ругоса. Цинги рачӀун руго, цо пулар ма лъолев дибир, цинги Аллагь гьоркьосан четвергалъ вачӀун вуго, нахъе цо къоросулъги бан, вагӀзаги гьабун, нахъе цо бакъал мах нахъе унев вуго. Цо кӀиго къо бан унев вуго. Дуехун унев вуго, гьанихун унев вуго, дуе вагӀза-насихӀаталде. Дуба ан вагӀза-насихӀат гуро хал гьабизе ккола дибирас. Дибирас ккола росса жамагӀаталъе. Гъоблъица гьабизе тун вуго гъо. ГӀемер руго гьединан нилъер росаби. Дибириз тӀадкъан будунзаби хӀалтӀизарун. Заманин ам цӀар букӀуна ди, гъолцол хӀалтӀил букӀуна. Ва цадахъ вихьиц вихьуларго жамагӀаталда. Цинги эдна жо бихьикӀа букӀунар. Гьебмахал жамагӀаталда гъузул рокьиги букӀунаро, махӀаббатги букӀунаро, гъузехун дугӀацин гьабуларо, гьезе дугӀа гьабула, гьан мажгидал дибелъ гьабурав, квербакъарав, кумек гьабурав, киназуги лъидиго будунасги гьабулев ва гъуда гьоркье вачӀунаргур гъов. Цинги гьедин гьезда цо дагьаб гьабулеб хӀалтӀи нилъеца тӀаде босун гьабунанани, нилъер баракат букӀуна. Аллагьас нилъер гӀумруялда баракат лъеги. خيرهم لصاحبه, жиндир гьудуласе лъикӀав вугила гьудул. Хадув, وخير الجيران, мадугьалзабазги лъикӀав, عند الله, Аллагьас аскӀоб, خيرهم لجاره, жиндир мадугьаласе лъикӀав вугин абун буго. Мадугьаласе лъикӀав. Гьанже бутӀаго гӀемераб шархӀалъул гьабизе кидаро, мунго балагье диналъ вац дуцаго гьабулеб гӀамалалъухъ, дуда аскӀо гӀодов чӀармаха мун, дурго гьалмагъзабазе лъикӀавищ вугев, квешавищ вугев, дурго мадугьаласе лъикӀавищ вугев, квешавищ вугев, эбелалъе лъикӀавищ вугев, квешавищ вугев, инсуе лъикӀавищ вугев, квешавищ вугев мун, жамагӀаталъе балагье дудасан щиб жо бугеб. Цинги гӀаскӀор руги гӀалимзаби ратани, гӀалимзабаз гӀаскӀу, гӀалимчи ватани, гӀалимзабаз гӀаскӀу вуги мех балагье, кино гъов вуги, чӀухӀаравищ вуги гъов. Цинги яги ццин бахъаравищ вуги гъов, яги хӀасад бугевищ гъов вуги вали. Кинаб гуж нилъер ракӀалда гьикъе, ракӀалъ бицун дуда мун щив вуги вали. ТӀокӀо щуниги дучи къорун, дудаго лъала мунго щив вуги вали. Гьебмехалъ Аллагьас нилъер ракӀ рацӀцӀад гьареги. Аллагьас нилъер мацӀалги рацӀцӀад гьареги, ракӀалги рацӀцӀад гьареги, гӀамалги бацӀцӀад гьабеги. Аллагьас баракатаб щинаб жо гӀагарда гьабеги. Баракат гьечӀеб щинав чи Аллагьас рикӀкӀадги гьареги. Бис гӀемеру абун мунагьал чурав инсул, мунагьал чурагин абун абуна гӀандусул мунагьал чурулеб букӀунлъуха, дос гьарулаан кидаго дие Аллагьас гьаб баракат гьечӀеб чи гьаб ракьалдаса зобагӀанги дудаса рикӀкӀад гьавегин абун. Гьебмехалъ чанги чи лъугьин рес буго гӀемераб жо гьабизе, ну, кин бугони Аллагьасул цӀобалдалъун, Аллагьасул талихӀалдалъун, Аллагьасул рахӀматалъун, эбеласул дугӀадалъун, Аллагьас цинги динан, Аллагьасул рахчияду гъоркь рукӀунаха, тӀокӀ щиб гьабилеб? Цинги Аллагьас дугӀаги къабул гьабеги, нилъее эбел-инсуца, лъица щиб дугӀа нилъее эбел-инсуца гьабун батаниги, лъикӀабщинаб дугӀа Аллагьас, гьел хвананиги, гьез гьабурабщинаб дугӀа Аллагьас къабул гьабун батаги. Аллагьас баракатги лъеги, Аллагьас нилъер мадрасалда, мажгиталда, мутагӀилзабада, нилъер гӀалимзабада, нилъер шайихзабада, нилъер цоги-цогидал, цинги диналъул чагӀазда Аллагьас кидаго баракат лъеги, рохалда, талихӀалда хутӀаги нилъги, нилъер Дагъистанги, тӀолаго МухӀаммадилго умматги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا والأخوات ولأجدادنا ولجداتنا ولأصحابنا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين.